उंडे वरोर चड़ी कीतांग गोष्टिंग केंजवा। उंदी नार मत्ता। अद नाटेन परभारी केड़तुन कर्रुम वावूर मत्ता। अद वावटे वर्रोर कास्तकारल रोत गुड्से वाटसी पिस्सेर मंदूर। वोन रोतून कर्रुमे बाय डेग्गूर केड़ मंदु। कास्तकारन सोपति उंदी बाय शोभत गोग्डि मंदु। अद गोग्डितुन जोन्न दानंग, पेर्रे दानंग, पंडिंग, फलम तीहचेर पोसी कीसेर मंदूर। उंदी नेटी गोग्डि रोत वेल्लुमुन फोर्रो परिसी, कुक्कुरू कूर, इंजेर जोर्ते कूस्ता। झुल्लु काहने कूस्चेर मत्ता। गोग्डि कूस्वल केड़ते मत्ता उंदी कोयलाल केंजता। अनि गोग्डि कूस्ता काहक वासी गोग्डितुन सूड़ता। गोग्डितुन सूड़नेकेन तिंजी तिंजी संड आता कोयलड़ तोड्डे येर ऊर्ता। आनी बत्तल इत्ता इत्तेके बाहांतेरी कीसी इद्रांडे गोग्डितुन तिंदनये इंजेर इत्ता। कोयलाल बुज्जुके गोग्डि निल्सी मत्त वेल्लुमुन कर्रुम वाता, अनि, हे गोग्डिती। बत्त सोबत लेंग नीवा। नाव दिल केंजत कमन केंजेंग केंजेंग आसेर मंत नीव लेंगुन। नन रोजी इग्गे वासी नीवा पाट केंजन इंजेर मंतोन। बत्तल इंति, वाककी? मेच्चो। इंजेर कोयलल गोग्डितुन पूसि कीता। कोयलडंग गोष्टिन नाहडे माता अनि गोग्डी, अनि अरे। तान बत्तल मंता। वरा। वासी रोजी ना पाट केंजा। इंजेर नाडेंग नूडेंग आसेर वेलेक मासेर इत्त गोग्डी। इंगे सत्ति रोज कोयलल वासी वेल्लुमुन बूड वासी उच्ची मंदु। कोयलडुन सूडसी उंडे इच्चूर जोर्ते कूसुंदु गोग्डी। नेहार नेहार पाट वारसेर येंद्वल गिरे शूरु कीत गोग्डी। वानेके वानेके गोग्डितुन अनि कोयलड दोस्तान डेग्गूरे आता। गोग्डी कोयलडुन नमता। उंदी नेटी कोयलल गोग्डित सरसो बत्तल इत्त इत्तेके, नेन नीवा पाटा, येंद्वाल नाक खूब वेल्ले पसंद वाता, निम माहन वारसेर येंचेर मत्तेके नीकुने सूडसेर ईहने मंजिदायना इत्तप नावा जीवा आसेर मंता। इंजेर इत्त कोयलल गोग्डित सरसो। अब्बा। बत्त सोबते निम नाक तारीफ कींति कोयलडी। ना पाटत बतल मंता, इंजेर तन्व तन्नतुन भूलेमासी वेल्लूमनग्ग एंदनेके एंदनेके, उंदी काल निस्टेमासी गोग्डी वेल्लूमनल बूड अर्ता। गोग्डी बूड अर्नेकेने अद्दे मोका इंजेर गोग्डी बूड अर्नेके वेल्लूमुन बूड केप्सेर मत्त कोयलाल गोग्डित गोटितुन पीता अनि केड़ते तुर्र तुर्र वित्ता। अदेन साटी उंडे वरोर चड़ी कीतंग गोष्टीन कद्दी भरोसा पीवा। चड़ी कीतंग गोष्टीने पर्रन फोर्रो वांता। हेतु इर्राट। इद तोड़सम कैलास गुरूजीन विचार। मनवल नार वाघापुरा। नेटे